Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Nga fo-sinay, iri ga ba boro kulu kaŋ do vocalo to, war ma a samba, a ma koy groupey ra, borey ma du ka hin ka faani nda care vocal. Borey ma care gaakasinay vocaley sayyaŋo ga. Hunkuna wo kaŋ boŋ no iri ga care kuna hanney, nga no ti gaaham baani a wane ciino ra. Wo se boro kulu kaŋ ga ba ni ma iri gana, ni ga ba ma furo groupo ra, ka hangan vocaley se, to, ni ma kookari ka sambu lamba wo-ne yaŋ. 00228, Lomé feerijo no. 90 75 76 37. Wala binde 00228 96 17 01 39. Lamba hinko wo, dun no iri ci appel, dun no iri te iri se WhatsApp, war ga du iri, iri go Asigamé, Lagos Pamonu. Togo hon gallu dunka, a hon habo kaŋ ti Lomé hon habo. A gallu dunka kaŋ ti Lomé, a habu beera kaŋ ti Asigamé. Dun ka te komen n'iri ce, nangu kulu kaŋ ni ka, inshallah, dun n'iri ce, han ni ka habo ra, ni ga di iri. Ala kulli haali day, gaaham baani, safarey go no iri-iri yaŋ. Safarey, mate kaŋ day doorey go iri-iri, yaadin no safarey mo go iri-iri. Kala day boro ma daŋ ni fundo ra kaŋ Irkoy nga no ga safar, lokaci kaŋ a ba, safar kaŋ ra a ba. Wo-ne boro ma daŋ ni fundo ra, ni alsilaama. A ma bara ni wane aqiida ra kaŋ manti safaro no ga safar, Irkoy no ga safar. Safaro wo manti kala sababu no. Mate kaŋ day boro ga ni foola sambu ma koy yamma. A ga hin ga te ni ma du, a ga hin ga te ni si du. To, yaadin no safaro. Mate kaŋ day ni ga wayboro hiiji, war ma du ize, amma a ga a ga hin ga te ma du ize, a ga hin ga te ni si du ize. Ala kulli haali, hari fo kulu miso ni ma taŋ Irkoy se. Ma sababo sambu. Inshallah. Safarey kaŋ iri ne i go no iri-iri. A go i ra, boro kaŋ gundu kuubu folloŋ-koy no go ka doorandi alborey do haray wala wayborey do haray. Zama boro yaŋ na safaro sambu kaŋ gundu kuubo te i ga jiiri marje. Amma Irkoy hino da boona ra hala hunkuna sohõ iri mana ma i ma ne a tun. Yaadin no i go kande kiliyoŋey mo. Wo se alhamdulillah, iri na Irkoy saabu kaŋ n'i waafakandi. Yaadin no a go no hayyaŋo do haray. Boro yaŋ go no kaŋ i na safaro sambu, i te jiiri 10 10, jiiri 20 20, i mana du hayyaŋ. Irkoy hino da a boona ra i na safaro sambu, i na gundu sambu. I na Irkoy saabu kaŋ n'i waafakandi. Yaadin no a si kabu ka ben, boro yaŋ kaŋ na day boro yaŋ se hayyaŋ kota do haray. Ka alhamdulillah, safarey iri-iri yaŋ no. Yaadin no saytaanu dooro do haray. Boro yaŋ go no kaŋ na safar wo-ne sambu, kaŋ da saytaano n'i kar ga furu, za susuba a ga fahamandi se, kala day tanfaluulu jingar yaŋ hala a ga koy tun. Amma Irkoy hino da boona ra, za a na safarey sambu, i mana ye ka ma i ma ne a tun a se wala a go ka doorandi. Iri na Irkoy saabu kaŋ na a waafakandi noodin haray. Boobo yaŋ no go kande kiliyoŋey sohõ. Yaadin no hayyaŋo do haray. Boro yaŋ kaŋ te jiirey nda jiirey. Wala, alhamdulillah, Irkoy n'i waafakandi. A si kabu ka ben Ghana, Côte d'Ivoire, Lomé, Niger, Burkina, Mali, Nigeria, a si kabu ka ben borey kaŋ yaŋ na hayyaŋ safaro sambu ka hunkuna, alhamdulillah, Irkoy n'i no dogonay. Yaadin no hala hunkuna sohõ borey kaŋ yaŋ ga no diabèto go. Diabète dooru no kaŋ da a go ni ga a ma si miile.